Mo nangan olode Binoy Chakma, amar state olode Assam, ar adamo nangan olode Bhai Bonti Bhaisora, police station olode Ramnathpur, ar post office olode Ramnathpur, district Hailakandi. Ami ecche iyot bises koyekjon thubeye ecche koyekkan record ninei, hagoj ninei. Te ami do bekkune hobor pei de je, ami bekkune hobor pei, goda India ganot Changmagun tribal hijebe hobor pei bekkune. Te hobor panar porediyo ami, amare homole Bharat sorkare tribal baneye, sini gome dale hobor no pei ami. Te iyeni hoyekkani hagoj age, se hagojani ninei ami koyekjon bises bocche iyot, iyeni bujibatte, bej gurinei. Te iyen hobar, e hagojani ugure discuss guribar agedi mui e hagojani huttun pelong ami sini hobar sem. Bises lockdown-o agedi ekjon amar Bodh Gayat Priyopal Bhikkhu Bhante age, sibettun ami e hagojani peyei. Te onek lockdown-o agedi mui tai dui jeyong. Bhante idu janar poredi onek bisoye ninei hoda oye. Tar poredi onek record age Bhante idu, jini amattun nei bortomane. Te olode onek ei je legal process-o age, sibe ninei ham guribatte Bhante amare hoi. Te bises guri ei hagojani di, je amare Bharat sorkare 1950 salot ST baneyede siyen. Te iyen bortomane amattun age. Siyen ami agedi hobor no pedong. Te ikkine ole amattun age iyen. Siyen Bhante dinei ami hobor pelong. Te ikkine iyeno bisoye ninei ami ekkena iye hoda hobar sebonge. Te iyen olode Bharat sorkare baneyede ai amare, ibere hoide olode The Constitution Scheduled Tribe Order 1950. Te iyen se paribong ami. Te iyen e order-an olode 1950 salot amare ST baneyede, e se hodagan hoyede ai. Clause 1, Article 342 Constitution of India. Ei order bo pass oyede 1950 salot ai. Te hudu hudu ami ST siyen ghosona gocche Bharat sorkare ai. Te iyeno gome dale se paribong ami, iyen ekkena degebong. Iyen ore in the district of autonomous district Karbi Anglong and North Cachar Hill-ot amar Changmagun iyot agon. Iyen ekkena dole dale clear gurinei sebong ami. Chakmaguno include agon iyot. Mane ST baneyede ai, sokkene. 1950 salot. Te abar reschedule oye, iyen mane modification, jenore poriborton oye ai. Gazette of India iyen gocche. Iyen gocchede, publish gocchede olode New Delhi, iyen olode Monday, October 29, 1956-ot poriborton jenore hoi. Ibe 1950 salot je law bo oye, jen baneye amare ST sibere modification, poriborton ekkena gocchonne ai sokkene aro. Er poredi ami pelonge Census of India, jemon ki ami hobor pei de je ikkine recently ses olo amar NRC, NRC je hoi, je NRC en sokkene first time NRC oyede 1950 salot. Iyeno degebong ami. Senore Assam, Manipur and Tripura se census-an ai 1951 salot oye, jenore hoi. Sokkene pass oyede, sokkene NRC, sokkene ei dhoronor guri sokkene yo NRC first time oye ai. Te onar poredi ami je Changmagun Assamot elong, te sigun hukkun elong Changma, ami sokkene se report-anot siyen Bharat sorkare degeye. Iyen ekkena sebong aro ami. Chakma je 15 nomborot age, prai 15897 jon elong ami, total population ai. Ei igun elong 1951 salot elonge ami je Changma ai Assamot. Ei je bises iyeni mane ami hobor no pedong agedi, Bhante loi milanar poredi iyeni hobor pelong ami, ami Changma hukkun elong, ar amare hokkene baneye, ST baneye homole, siyen hobor pelong, 1950 salot baneye, ar 51 salot jene je ami Changma hukkun elong Assamot, sini hobor pelong, agedi iyeni hobor no pedong. Tele je Bhante hoye legal process-o dhorine dhori ham goro, bekkani success obo hamani. Te singirinei Bhante loi milanar poredi, iyeni panar poredi ami je legal process-o jibe age sibe dhocchi ami. Dhorine dhori Bhante through-di ham gotte gotte ei je sidi legana, bishesh gurinei sidi legode legode ikkine mane ghorot do dish TV age mone guriba, ekkan TV porjonto loyon ek dagi, current ecche ama adamot, PHE mane pani subide bane dedonni. Esenike gurine bohut jinis, esenike gurine or ai. Bekkuno idu iyen prayer thebode je tumiyo endokke gurine judi gorode oi, se legal process ninei Bhante jini hor, jini hoi Bhante sini judi goride oi ami, hamakkai ekdin Assamot Changmagun aro jidu te ami je legal process judi dori di oi, ami hamakkai success obong gurine, Changmagun success obong gurine ekkan monot bicches age ai amar, jeni hamani oye amar bortomane ai. Ei iyot one aro obo bilinei sen aja age amar. Aja age. Te itturone tum guri dilong.